Chaksoa mo, da·alni date ian 9 tarik ja 4, 2025 ne. 9 tarik aro ja 4, 2025 ne aganengon ian salde baita ong·e ian Budbal sal ong·enga ne. Budbal salni ian video ong·enga ne. Budbal salni video-ko niangskana, an·ching re·bagimin result-ko niangskana mo. SR-o baita re·ba, FR-o baita re·ba niangskana mo. Da·o joljol an·ching re·bagimin result-ko niangskana. Indakemnade FR-de baita kal·ataha ian, FR-de ian 15-o kal·ataha mo, 15-o kal·ataha. Indakemna SR-de baita kal·ataha ian, SR-de ian single 1-o kal·ataha mo. Indakemna ripengrang ia 15 aro ia single 1 nambalo success ong·amo ong·jamo ma·sigi nokmo. Na·simang jekon anga je nambarangkon house ending kosan on·atachim, anga indiba nambarangko on·atjak na·simang ne. Maina first round-o success ong·jaoba, house success ong·jaoba, ian second round-o ian 0 house-o success ong·amo ong·jama ripengrang na·simang jekon nibo 0 house on·atamo on·atjamo. 0-de 0 ian second-o success ong·jok mo. Je nambarkon anga second-o 0 ming ian 2 aro 8-ko on·atachim, ian 0 house second-o, ian 0 single 1-o sokbajok mo. Man·gipa ian man·a, ian SR-o namen sokbajok. Indakemna na·simang jerangan house ending second-o kal·a gari man·gipa man·aha, man·gijakba man·jaha mo. Jeko na·simang tol·ama bebema ian 8 tarikni video-ko nibo mo. Tol·ama bebema na·sing success ong·atamo, success ong·e on·amo on·jama ripengrang ne. Indakemna da·o joljol jerang formularangko on·a miksonge niangskana mo. Man·gipa man·aha man·ja, na·simang salsa ba salgni success ong·ja na·simang jajeng nangte nangja ne. Indakemna da·o joljol niangskana. Ripengrang na·simang salsa, salgni, salgittam, salbri success ong·ja na·simang jajengnabe ne. Sagipao success ong·jadi gnigipao, gnigipao success ong·jadi ian gittamgipao, success ong·jadi brigipao ripengrang ne. Ripengrang ne. Salsa, salgni success ong·jani gittamgipao aro brigipao success ong·ani namen chance donga ne. Salsa ba salgni success ong·ja na·simang jajeng nangte nangja ba duk ong· nangte nangsrangjawa ne. Jekon anga guti-o success ong·enja ba house ending-kode na·simangna success ong·e on·kuengachim ripengrang ne. House ending-kode anga success ong·e on·kuenga, man·a dipet na·simangna house ending-koba guti-koba nampretin da·oba tariraba ripengrang ne. Indakemna da·o joljol ian je formularangko on·a miksonge niangskana mo. Da·alni tarik ian 9 tarik ian ja 4, 2025 ne. 9 tarikni agon video baita sal ong·e ian Budbal salni video ong·e ripengrang ne. Indakemon da·o joljol ian 9 tarikni video-ko niangskana mo. Indakemnade da·alde da·alni formula on·a miksongba na·simangna, da·alde bedeko on·a miksong house, da·alni formula-de ian 5-ni gita aro 5-ni gita ian 7-ni gita, minggipinara baita ong·e ian 0-ni, sorry, name seatna mo ian, 0-ni gita aro ian 1-ni gita ne. Ia 5 aro 7, ia 0 aro 1-ni gita ia mingbri nambalni gita angni nikanio badea choose ka·na nanga, badea kal·batna na·simangna jekon anga choose ka·e na·simna on·atgen ne. Indakemna da·o joljol niangskana mo. Ian 5-niko kal·genchimode baitako kal·na gita nanggen, 5-niko kal·genchimode 52, iako oltagenchimode ian 25 ne. Baita baita ong·enga, 52-ko oltagenchimode ian 25 nambar ong·e ne, 25 ne. Aro minggipinara baita ong·e, minggipinara ian 58, iako oltagenchimode ian 85 ne. Iarangon na·simang badeo kal·batna nange ia 52 nambar ming ia 85 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 52 nambar ming ia 85 nambarkoba, 85 nambarko kal·batbo ne. Ia bat bangki aro 58, 25 nambarkoba na·simang gong 10 gongmo ka·e ra·chapatchina mo. Basakbade sokbajasi nikgipa nambarangsa kal·ataia. Ia bat bangki aro 58, 25 nambarkoba gong 10 gongmo na·simang kal·chapatchina mo. Basakbade sokbajasi nikgipa nambarangsa kal·ataia. Indakemna na·simna kal·batna nangpade ia 52 ming ia 85 nambarko kal·batbo ne. Ia 52 ming ia 85 nambarko kal·batbo ne. Ia bat bangki aro 58, 25 nambarkoba na·simang gong 10 gongmo kal·de kal·a, kal·de kal·patchina ne. Ripengrang na·simangna kal·miting somoi halto kal·na gita na·simang jekon lekarangon screenshot ka·e note ka·e rakkibo mo. Kal·miting somoi halto kal·na gita man·a gita. Na·simangni jumang baksa mele ong·ode na·simang watpakijan kal·aibo, watpakijan kal·aibo ripengrang ne. Indakemina da·o joljol ian 7-ko niangskana. 7-niko niangna skang maipre na·simangko request ka·na gita ska. Jerangan angni channel-ko gital mande ong·genchim subscribe ka·kujachim ong·ode subscribe ka·e rakkibo ne. Subscribe ka·e rakkibo aro video-ko nimitingon like ka·e rakkibo ne. Video-ko nimiton joljol ian like ka·e rakkibo. Gital mande ong·e re·bagenchim ong·ode angni video-ko nigenchim ong·ode subscribe ka·e rakkibo, subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e rakkibo ne. Je somoio video-ko upload ka·on anga nang·ni mobile-o notification man·sona gita ki mo. Man·sona gita ki. Indakemina video-ko nimiton joljol like ka·e donangpachi, nang·ni ka·sanchichi ge·sa like-ko step donangpachi, subscribe ka·e video-ko like ka·e donangpachira ne. Indakemina da·o joljol 7-niko niangskana. 7-niko kal·genchimode badeko kal·e 7-niko kal·genchimode ian 72 aro iako oltagenchimode ian 27 ne. Aro manggipinara baitong ian 74 aro iako oltagenchimode ian 47 ne. Iarangona na·simang badeko kal·batnange ia 74 nambalmang ia 27 nambalko kal·batbo ne. Baita baitako angni nikanide ia 74 nambalmang ia 27 nambalko choose ka·enga, target ka·enga ne. Ia badbangki aro 72, 47-koba na·simang kal·ode kal·a, gong 10 gong 5 kae kal·chapachina mo. Basakbade sokbajasin nikgipa nambalsa kal·ataia. Andakim na·simang ia 74 nambalmang ia 27 nambalkosan kal·batbo ne. Ia badbangkikoba na·simang 27 aro, sorry, 27 ong·ja. 72-koba na·simang 47-mangba gong 10 gong 5 kae kal·chapachina mo. Basakbade sokbajasin nikgipa nambalsa kal·ataia. Indakemina kal·batnanggipade ia 74 nambalmang ia 27 nambalko kal·batbo ne. Indakemina da·o joljol ian 0-niko niangskana. Indakemina da·o joljol 0-niko niangskana mo. 0-niko kal·genchimode badeko kal·na gita nange. 0-niko kal·genchimode 03 aro iako oltagenchimode ian 30 ne, 30. 03 aro iako oltagenchimode 30 aro manggipinara baitong ian 0 jing kal·genchim 08 aro iako oltagenchimode ian 80 ne. Iarangona na·simang badeko choose ka·nang ia 03-mang ia 80 nambalko kal·batbo ne. Baita baitako ia 03 nambalmang ia 80 nambalko kal·batbo ne. Ia 03 nambalmang ia 80 nambalko kal·bat. Ia badbangki, aro ia badbangkikoba na·simang 08 aro 30-koba na·simang kal·ode kal·a, gong 10 gong 5 kae kal·chapachina mo. Basakbade sokbajasin nikgipa nambalsa kal·ataia. Ia 08-mang ia 30 nambalkoba na·simang kal·chapachina. Kal·batnanggipade ia 03-mang 80 nambalkosan na·simang kal·batbo ne. Indakemina da·o joljol last 1-niko niangskana mo. 1-niko choose ka·en badeko choose ka·na gita nangenga. 1-niko kal·genchimode badeko choose ka·nang ian, 1-niko kal·genchimode ian 12 aro iako oltagenchimode ian 21 aro manggipinara baitong ian, sorry mo. Manggipinara baitong ian 1-niko kal·genchimode ian 19 aro iako oltagenchimode ian 91 ne. Iarangona na·simang badeko kal·batnange 19-mang ia 21 nambalko kal·batbo ne. Baita baitako ia 19 nambalmang ia 21 nambalko kal·batbo ne. Ia 12 aro badbangkikoba na·simang 91-koba gong 10 kal·ode kal·a, gong 10 gong 5 kae kal·chapachina mo. Basakbade sokbajasin nikgipa nambalsa kal·ataia. Ia 12-mang aro 91-mangba na·simang gong 10 gong 5 kae ra·chapachina. Kal·batnanggipade ian badeko choose ka·nang ia. Ian 19 nambalmang ia 21 nambalko angni nikamo target ka·enga, nambate nikenga ne. Indakemina na·simang kal·miting somai halto kal·na gita man·a gita lekkarangoba note ka·e rakkibo ne. Kal·miting somai halto kal·na gita mo, na·simangni jumang baksa meleode na·simang kal·ode kal·a, kal·jade kal·ja perang ne. Na·simangko drai baganji na·simangni jumang baksa meleode kal·pachina. Indakemina da·o joljol jerangan house ending kal·na namnika house ending badeko choose ka·nange, niangskana mo. Angni nikanide house ending-de ian, house ending-de badeko choose ka·enga, angni nikan target ka·enga mo. First-o ian 15 result re·bani gita aro first-o 15 result re·bani gita aro second-o ian, sorry, 10 ong·ja. 10 ong·ja, ian 01 re·bani gita mo. Ma ia 15, 5-kon house ending kal·genma, ma 0-nikon house ending kal·genma, angni nikani badeko choose ka·nanggen mo. First-o aro second-o re·bani gita ian, first aro second re·bani gita. First-o 15 aro second-o 01 re·bani badeko house-ko choose ka·nange, badeko ending-o choose ka·nange. Chimang nang·tanggen. Maina first-o 15 re·baaniko angni nikanide ian house ending-ni badiako choose ka·enga ian. Angni nikanide ian 5-ko aro, sorry, 5-ko aro 7-ko aro ian 0-ko, 0 ong·ja, ian 1-ko ne. Ia 5 aro 7 aro 1 nambarko na·simang house-o done kal·genma, ma ending-o done kal·genma na·simangni ska na·simangni namnikao ne, perang ne. Ianiko kal·jagenchimon na·simang ianiko 17, 71 dakeba kal·bo, 57 dakeba na·simang kal·na gita man·gen. 51, 15 dakeba repeat na·simang kal·taina gita man·gen. 71, 17 dakeba na·simang kal·tarie kal·na gita man·gen ne. Ia manggittam nambarko na·simang house done kal·genma, ma ending done kal·genma na·simangni ska na·simangni namnikao ne. Ianiko kal·jagen na·simang ianiko 57 dakeba na·simang kal·bo, 57, 75 dakeba na·simang tarie kal·bo ne. 01, 10 dakeba kal·bo na·simang, aro ianiko crossing line dake tarieba single nambarko tarie kal·na gita man·gen. Ian 51, 15 dakeba, 07, 70 dakeba na·simang crossing line-ko tarie kal·na gita man·gen, single nambarko tarie kal·na man·gen ne. Andegimna mitela na·simangko video-ko chakchike nianina, ian Budbal an·tamni 9 tarikni result-ko nisona mo. Maimancha sokbagen, maimancha sokbajagen ian Budbal an·tamni result-ko nisona. Andegimna na·simangko mingsa gate ian 9 tarikni video-ko ong·e nisona mo. Maimancha sokbagen, maimancha sokbagen, mairokom kal·onggen, mairokom kal·jonggen ne, perang ne. Tol·a mai, success ong·ama ong·jama na·simangna da·alba success ong·ama tol·e on·genma ong·jagenma na·simang perang ne. Mitela na·simangko video-ko, perang mitela na·simangko video-ko chakchike nian, Budbal an·tamni result-ko nisona mo, maimancha sokbagen, maimancha sokbajagen, perang ne. Bye bye.